Vawizan Pathien lunginsietna zarin hun ṭha, hun lawmum tak el hi lai hmunin rawngbawl thei dinga chanvo pek ka ni hi ka lawm khawp el a. A bikin tulai lem chu ei ram ei hei en a, zalen ta thak lovin ei um a ni a. Biekin hai an khar zo ta a, puipung khawm hai khapin a um ta a. Tuta ei sorkar lem hin chu ni 21 sung tawp el lockdown tiin hotu tieng pangin a mi puong pek a. Chu ni lei chun eini mipui hai hi nasa takin ei chi-ai a. Fak le dawn thua khawm ni sien la, harsatna namen lo ei la tuok mek pei ding niin an lang ta a. Chulei chun ei khawvel hi ṭhat tieng nekin siet tieng a pan pei ta lem leiin vawizan khawm hin hi harsa em emin rawngbawlna ei hei siem thei hi. Kawng khat ngaituo chun thlasiet khawm a um ta a. Ei Pathien thua ei hriet le ei hmu angin hun nunung tienga thil tlung ding hai a ti hai hi a tlung kim mek pei naw maw ni aw ti dingin a um el chun ta a. A poi hang ti inla, ei Pathien thu a poi ei ti ding angin an lang a. Amiruokchu hi lai hin mihriem khawsak inrelbawlna tieng panga ngaituo chun thil poi tak anga inlang ni sien la khawm, Pathien thu'n a mi hril angin ni hai a ṭhat tak naw leiin remchangna inchawk pei ro a lo ti a. Remchangna ei hang inchawk ding a ni a. Vawizan hin hi lai a bik takin hi YouTube fe thlenga Pathien thu lo ngaituo hai po poin thlarau le taksa tieng panga malsawmna in lo dong ngei ka nuom a, chu chu ka ditsak bok cheu a nih. Chulei chun lungril taka lo ngai a, Lalpa thlarauin thlamuon sien la cheu, harsatna hmun ei um chang khawma lawmna mi petu ei Lalpa hi a danglam naw ni ni leiin vawizan hin bel tlak a la ni zing a nih. Kum tam tak liem ta laia kan hartu che kha vawisun khawm hin la kan har che nuom a nih. Kum tam tak liem ta laia malsawmtu che khan vawisuna i vangnei, i vangduoi in tina hi Lalpa'n vangneina hmuna la sie che a nuom a nih ti hi in hril a, ka zuk nuom khawp el a. Chu ding chun vawizan hin Pathien thu ei ngaituo tlang ding a ni nih. Pathien thu vawizana ei ngaituo tlang dinga ka dit le tulai Lalpa'n a mi biekna, kei khawm hmu taka a min umtirna Pathien thuchah vawizan hin hang ngaituo tlang inla ti ka nuom a. Chu chu Chanchin Ṭha Mathai bung 28-na, chang 5-na le chang 6-na kha Pathien thu tak ti min ngaithla ngei ei tiu. Chun vantirko chun nuhmeihai chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro. Isu an hemde kha in zawng ti ka hriet. Hi taka hin a um ta nawh. A hril ang ngeiin a tho nawk ta a nih. A zalna hi hung en ro. Nangni chu ṭi naw ro." Pathienin a thu tak ei chang a mal mi sawm pek raw se. Vawizana Pathien thu ei tiem, ei suklang kha ei hriet seng a, harsatna hmuna ei um lai khawma lawm tak le thlamuong taka min umtir theitu ei Pathien a nih ti hi a tarlang a. Sam number 46 ei en chun Pathien chu ei humhimna le ei hratna lungin zing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin tlanghai hi tuisuoriet sungin son sien khawm ṭi naw ngei ti a lo ti a. Chulei chun khawvel inlumlet dan hi ei hei ngaituo a. Ei ti tak ang khan ṭhat tieng nekin siet tieng a pan pei ta a. Ei tulai khawvel, tuta um zing ei chengna khawvel ei hei ngaituo khawm hin Covid-19 ti hi ei hril vung a. A hre naw an um ta naupang chite khawmin an hriet vong ta. TV ei hei en khawma headline-a a ṭhang vong el ta. Newspaper hai ei en a, chuong ang bok chun headline a hluo vong ta. Hi hi Covid-19 hi sukbo tuma hmalatu rambung lien tak tak hai America sorkar ni sien la, China sorkar ni sien la, Italy sorkar ni sien la, a tlawm zo ta, France ni sien la a tlawm zo ta. An thahratna le an varna, an thiemna hmang tum hai sien la khawm an tlawm ta. Zan khat laia TV ka en a chun, Italy President le an Prime Minister khawmin an beidongna thu an hril sukil hril tak lo tawh. An hmela hai an beidong hmel an lang ta a. Ṭap zoi zoiin an insurrender zo an ta. WHO khawm a beidong ta a. Chuong ang chun khawvel roreltu lien tak tak, insang tak tak, var tak tak haiin thil an thaw thei ta naw thu an puong zing a nih. Unauhai, vawizan hin ei vangneina hi la ngaituo thar nawk inla nuom umin ka hriet a. La siemtu chun iengtin am a na ti. Hnuoi lawmna bo sien khawm Isu ka nei lo ti a. Khawvela ei innghatnahai, ei bel ding awmhai, ei lungrila ei tin zawnhai le lungril taka chilfunga ei hmanghai po po a tlusie zo ta, a chawl zo ta. Amiruokchu ei Pathien thuin iengtin am a na, a mi hril ei ti chun, ka thu sun hang khat a bo hmang nek chun, hnuoi le van bo hmang a tih, titu chun, vawizana Pathien thu tak ei tiem, nangni chu ṭi ve naw ro, ei ti tak el hi, vawizan hin ei chana hang la lut seng inla, nuom a va um lawm lawm de. Hi hi khawvel hi ei hei thlir hin zam sietna ding angin inlang sienla khawm, amiruokchu Pathien hring neituhai ei ni lei hin zam dinghai ei ni. Huoisen taka Lalpa rorelna hi hmasawn ngam ding tuhai ei nih. Nghak ngam dinghai ei nih. Lungril zam si reng reng loa Lalpa'n ro a rel le a rel anga nghaka, Lalpa'n thil a thaw ang ang hi amen petu dinghai ei ni ta. Chu ni lei chun nangni chu ṭi ve naw ro. Unau ti tak el hai, ei ṭitna ding awm hi hang ngaituo inla, a um naw nih, Isu Krista neituhai chu. Chu ni lei chun hmun tin ram tina umhai ka ngen nuom cheu a, kan cha nuom bawk cheu a. Ei ram, ei khuo le tui, vawisun hai dam khan khawtlang ṭhuoitu sungum tak tak haiin, hi hripui hin mi tuoi a tih, tiin lau leiin, khawlai dunga mipui um khawm khapin an invak a, kil le kap an tlawk a. Chuong ang bawkin khaw ṭhen um hmun dang danga mihai thlalak ei hei en a. An khaw sung lut khapin kawtsuo laia gate hai siemin chuong ang chun an duty a, khun takin hma an lak a nih. Khawvel tieng thila ding chun ei insingsa chu a ṭul a nih. Ei ram hi hripui hin a mi nuoi chu inlau chau um reng a nih. Pathien ringtuhai ei nih. Amiruokchu zalen taka Pathien ringtu ka ni ti leia la umtu dinghai ei ni bik naw nih. Ei thaw dan dan el hai kha ei thaw ding chu ni reng a nih. Sawrkar khawmin leng lo ding, lockdown a puong khawm hi zawmtu dinghai ei nih. Amiruokchu unauhai, lungril sungril taka fak ding hung tlawm sienla khawm beidongtu dinghai ei nih. Iengtin am a na, Habakuk ziek chun a ti. Loin fak ding insuo naw sienla khawm, grape-in ra insuo naw sienla, theichang kung chu ra insuo naw sienla khawm, ka sandamna Lalpa chun lawm ka tih, a ti. Pathien ropui sienla. Lalpa Pathien a naw hin chu lawmna ding dang a um nawh. Lalpa Pathien a naw hin chu inhumhimna ding dang a um nawh. Chu ni lei chun vawizan hin unauhai, ṭi ding a lo um naw nih. Ieng angin am ei ṭi naw ding a na, ei hei ti chun, Jakob bung 4 chang 8 ei en a. Pathien hnai ro, chuong chun ama'n hnai a ti cheu, a tih. Sam number 73, chang 28, 29 ei en a. Ka ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, a lo ti bawk a. Ei ṭi nawna ding san tak el chu Lalpa Pathien neituhai ei ni zing hi a poimaw a nih. Vawizanin Lalpa Pathien a ei um naw chun, eini mihriem, mihriemna ringawt chun chu hi hripui hi do zo dan um nawh. Chu ni lei chun vawizanin kohran mipuihai, Isu Krista intlansahai, hmun tin ram tina umhai, khawvel par lo tlana, nun khuo lo phama, inhawi le zalen taka lo umtuhai kha, vawizanin sim dingin, Isu Krista kuom tieng pang pan dingin vawizanin ka fiel nuom cheu a nih. Tuta ṭuma lockdown kei khawm duty ka va ṭhang ve a. Poi ka ti bek bek el chu, Kristien Isu ringtu ni bawk si. Zalen lo insa a, drugs lo thaw a, anni ta dinga advantage lo zong ve a, damdawi inruithei lo buoipui a, mi ta lo inruk dinga lo invak a, nun lo hmang a. Chuong anga kawtthler a lo leng par vel tam tak el ka hmu a. Mi pali tawp el kan duty-in an hung man a, an kehai an thlung a. Ka lunginsiet bek bek, ka na ang reng bawk si. Biek tawl ka tum a, a na chu ka biek ngam nawh, ka hnukin a mi um, ka mitthli tla a nih. Unauhai, chu chu eini thaw ve ding hi ni naw hrim hrim el a nih. Chu ni lei chun hun nuhnung tienga thil tlung dinghai hi Bible-a inziek hi a tlung pei, a tlung pei, a tlung pei ta si a. Chuong laia Setan rawngbawl, nun zalen taka lo hmang pawl, ei la chat lak naw el hi a poi bek bek el a nih. Chu ni lei chun Setan hi khei lo thlawp a, lo zui ta lo va. Hi hi hun rinum tak el ei tuok ta hin chu, khaw hem kei khom Isu Krista a um veng ka tih, Pathien hnai veng ka tih, ka nun lo insuk ṭha veng ka tih, lo insiem ṭha veng ka tih, ti dingin voizan hin ka fiel cheu a nih. Chuong anga ei um a ni chun, hi khawvela hin ieng ang hripui khomin mi nuoi sien la, ieng ang harsatna khom hung tlung sien la khom, tuta coronavirus hun zoa khom hin ieng ang harsatna ama danga hung tlung ding, mithiemhai chun hril an nei nawk an ta. Chu ni lei chun unauhai, hi hi hripui zoa khom hin zalen ka tih ti theitu khom ei um nawh. Annawleh tuta hripui hin mi manin ka thi ta ding kum khom a lo ni el ta rawi maw. Kei lem chu, tu kum bak hi chu ka dam ta dal awm te ka ti hi la nih. An le ka nauhai kan en a, an la chin bok si. Ka sung le kuohai kan en a, an la chin bok si a. Ka ṭawngṭaina, Lalpa, ka la dam hi ṭulin ka hriet a nih. I rawng ka la bawl hi ṭulin ka hriet a nih. Rawngbawlna ding a la tam taluo a nih, tiin ka ngen a nih. Lalpan ka ṭawngṭaina mi dawnin, ka hriselna mi suk ṭha pekin, hi hi natna inthawk hin humhimin ka um ngei khom ka beisei thar a. Chu chu ku chu ni, nangni chu ṭi naw ro a mi tina chu. Voizanin ṭi ding ei um nawh. Tu khom Isu Krista neituhai chun van mi ei ni ta, van subject khel phak le van tieng pang lungrila nghattu dinghai ei ni ta leiin ṭitna ding reng reng a um ta nawh. Chu ni lei chun voizan hin ka fiel nuom takna cheu chu, ṭitu dinghai ei ni ta naw nih. Rom bung 8 chang 15 chun, ṭia um nawk dingin suok nina thlarau in dong, nau nina thlarau in chang lem. Chu thlarau zara chun Abba Pa tiin ei khek hlak a tih. Voizan hin ṭia um dingin Lalpa Isun a mi intlan nawh a. Aw, thlaphang dingin Lalpa Isun a mi intlan nawh a. Detin do lova derthawng taka ei hringnun hmang dingin Lalpa Isun a mi intlan nawh. Chu ni lei chun harsatnahai khom hmasuon ngam ding, beidongna hmuna khom ni sien la, lawmna hla remtu dinghai ei ni ti hi, unauhai, voizan hin ei hriet ka nuom bek bek thar a nih. En ta u, ei ruol le paihai, ei mihriem chanpuihai, khawvela ei chengpuihai hi ei hei en a. TV ka en phat hin ka lungril hi a na hlak a nih. Vairam tieng dam beidong takin an umhai dam an hmel ei hei hmu a. Ka vang nei ziet kan hmu hlak a nih chu ti. Unau, i vang nei ziet nang khomin ngaituo dawk rawh. Sakhuo bo, Pathien nei lohai, anni chu thi hai sien la an bo sawng el ding. Fak le dawn thu a hawm ni sien la, eini ang thova rim si. Ni khat lai lem khan chu Delhi Chief Minister hin lockdown a puong hmasa lem a. Lockdown a hang puong lem khan, vai lamlien sira um mei mei, puon in keia khawsa mei mei pawlhai kha an ruot khawm a, in pakhata bu an pek a, naute nu tak tak, sungkuo hang en khoma lungsiet um tak tak hai. An bu khom kha ei hei en a, inhnik hmel put lo. Dal eng thler thur el. Fak ding a khom ni sien la ei hei en a, beisei ding dang um lo. An bu a char khan an lo. Eini chu ṭam inla khom, aw, fak ding tlasam inla khom, Habakuk ṭawng hin a mi kei har nawk hlak a nih. Ka sandamna Lalpa ka lawm a nih ti ang khan. Voisun hin thlaphangna ding a um nawh, ṭitna ding a um nawh. Chu chu nih ei Pathien thu'n, coronavirus boruokin mi nuoi sien la, hripui inleng sien la khom, thi ṭuk ṭuk hai sien la khom, nang chu ṭi ve naw rawh ka nau, i kuoma ka um a nih ti ni, Pathien ropui raw se. Voizan hin chu chu thucha dongtuhai ei ni ni leiin nang le kei hi lawm zingtu dinghai ei nih. Chu ni lei chun ei Pathien thu'n, lawm ro ti nawk hlak ka ti, lawm ro a ti hi. Lawmtu dinghai ei nih, a va'n dik lawm lawm ngei te. Khawlai hmuna khom fe inla, eini chu zamsi dinghai ei ni nawh. Unauhai, lawm zing ding ei nih ti hi a nawn a nawna hril hi ka nuom bek bek el a nih. A dawt nawka chun, Isu an hemde kha in zong ti ka hriet. Hi taka hin a um ta nawh, a hril ang ngeiin a tho nawk ta. A zalna hung en hman ro. Ei ṭi nawna san ding ieng angin am ṭi naw ngei ta hang, ti naw ka ti a, pahnina ding. Ei ṭi nawna ding san lien tak el chu. Hla siemtu chun hi hnuoi ram mi ei ni nawh. Khuolzin fe lai mek ei nih, a lo ti angin. Tho nawk nauhai ei ni nih. Isu an hemde kha, nang le kei a suol phurtu. Hi khawvel tirdakum tak el. Sam ziektu lem chun, Sam number 116 chang 3-a, Seol natnan a mi man a, thina hruihrula'n a mi zem a lo ta. Thina natna paitu. Vawisuna ei buoipui lui lui coronavirus hripui neka. Ṭibaium lem. Thina natna. Chu umzie chu iem a na hei ti chun, Eden natna, Eden khuo le, hremhmun natna, hremhmun khuo le tui. Ni ta hai ei nih. Ei dam sung khawma thi zing hai ei ni tawp el. Ei thi hnunga lem chu chu chatuon, chatuona hremna hmuna um dinghai ei nih. Amiruokchu chu chu nang le kei nei pumpel thei ta, ka nuom ta naw ni, ti inla khawm, aw, ei tawpsan thei ta lo. Ei pei ta naw lei ringawta tawp thei ta lo. Chanchin Ṭha John bung 8:44-a, nangni chu in pa Diebol a inthoka suok in ni a, in pa dit zawng thaw in nuom a ti ang. Setan nau, Diebol nauhai ei nih. Unau dit tak el hai. Chuong anga hremhmun natna in a mi khit de. Hremhmun natna in a mi man. Hremhmun pa tak nauhai ni ta. Eini khata insukfai thei ta lo. Hi hi ei nina tak el hi nuom ta naw tia insukbo thei ta lo hai ei nih. Amiruokchu hmangaina lei chauhin Pu Thangngurin iengtin am a na la lo phuok. Vana ti ve nan khoi a, damna thu hrilna ding. Hnuoi mihriemhai ta dingin Lal Krista na hung sawm. A sunga lutin hmaw ro, van tienga sawm nawk ding a nih. Hnuoi mihriemhai ta dinga Lal Krista a hung sawm, Bethlehem le Kalvari tlang chunga nang le kei zalenna dinga Jubilee dar mi hung vuokpektu Isu Krista zar chu chun hremhmun pumpel thei dinga van chanvo hlu tak el pek ta hai. Chu chu ni lei chun thina i cheng song ruol ta lo ding chun, aw thlan thim mi hung sukvar pekin, nang le kei ta dingin thi nawk ta lo ding le van taksa puta an hoi, hlim tawp ni reng reng um ta lo na ding hmun van Jerusalem thara ei um nawk theina dinga hringna thara mi tho pektu Krista zarin ṭi lo ding hai ei ni. Pathien ropui raw se. Voizanin chu chu mi'n a hriet ching pha pha chun, hi hi virus hi chu khel tina khom tin ta naw ni, ngaituo tina khom tin ta naw ni, buoipui tina khom tin ta naw ni. Amiruokchu unauhai, hnuoia la leng ei ni leiin buoipui ta naw ro, uksak ta naw ei tiu, hang ei ti inla chu chu a thei nawna lai chu um a tih. Amiruokchu vawizan hin iem a na ei hril umzie tak el chu, ṭam inla khom Krista nauhai ei ni ta. Aw, beidong takin um inla khom Isu neituhai ei ni ta. Harsatna hmuna khom um inla khom Isu neituhai ei ni ta. Chu chu mi'n a hriet zing chun, thina hi a ta ding chun van kawt hawngna a ni ti a hriet ta. Chutaka chun lawm takin ṭi lovin, zam lovin nun a hmang ta lem a nih. Chu tak el chu kei khom Lalpan a mi hang pawl dan a nih a, ka lawm em em el vawizan hin unau dit tak el hai. Hi YouTube-a lo entuhai po poin, Isu nei hi huoisenna a nih. Isu nei hi coronavirus hripuina mi tuom khoma ei um thiemna ding lem a ni ti hi vawizan hin ei hang hriet nuom ka hriet a nih. Chu ni lei chun hotuhaiin thil an hril hai hi zawm pei ei ta, zawm pei ei ta. Biekin a lovin hawng naw khoma Pathien thuchah, ei lawmna le ei ṭi nawna ding thuchah ngaina ding hi tam tak a um a ni ti hi hre ngei ei tiu a. Lalpan ei biekbuk hi ieng tik hun am a ni chu mi hawng pek nawk tho a tih. Hi hi hun bi hi a um ngat ngat naw ding a nih. An kieng hun a um ding a nih. Chu huna chun Lalpa Isu Krista ruolin nun hlim um takin ei dam sung ngei khom hin ei la hmang ding a nih. Chu ni lei chun unau, ṭi naw ro, zam si bok naw ro. Zawlnei Isai chun ieng tin am a na ti? En ta u, ka kut pha chunga hin ka sie che u a ti. Pathien ropui raw se. Lalpa kut pha lai zawla umhai ei ni a. Ieng ang natna le ieng ang hri ṭibaium khomin mi tawk phak ta lo. Ei Lalpa Isu Krista chun ka kuta inthawk tu khomin mi la pek naw ni hai a ti. Chu ni lei chun ei hi hin ei ṭi tak nawna ding chu Isu Krista kut chunga umhai ei ni. La siemtun, a kutphar ropui sunga ka him a nih. Thil iengkhom ka chunga hung tlung sien la, kei kutphar ropui sunga ka him a ni lo ti angin, voizanin Isu Krista kutphar lai zawla umtuhai ei ni ti hi hrieu, huoisen taka ei hripui tuk mek, mi tuomtu coronavirus hi paltlang ngam dingin voizanin ei infiel tak zet zet a nih. Unau, voizanin i lungril Lalpa kuom tieng per. Chu ni lei chun ṭi nawna dinga Lalpa ngeiin a mi thlamuonna ṭawngbau point pathum ei hei tarlang hai kha i lungrila ngaituona neiin sunzawm pei la, sunzawm pei la lawm takin um i tih. Lei chun voizan hin hi hi virus hi nangin hne ruol an naw, Isu'n a hnepui ding che a nih. Hi hi virus hi nangin buoipui naw ro, Isu'n buoipui lem raw se. Chu ding chun voizana kohranhai, ina umtuhai, aw, hadam taka um seng ding le ṭi lova, zam bok lova um dingin voizan hin ei infiel tak zet zet a nih. A tawpna taka dingin, tho naw nauhai, zamna ding a um ṭhak naw. Krista hringna tharin ṭawmpuituhai chu ieng tin am a na Paulin a ti? Galati bung 2 chang 20-a. Krista kuoma hemde in ka um a ni sien la khom ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta nawh, Krista keima hring lem an ta, Pathien ropui raw se. Chu ni lei chun hi hi virus hi Isu le tuor tlang ei tiu. Hi hi virus hi a in Isu le ṭam tlang ei tiu. Hi hi virus a in Isu le harsatna hmang tlang ei tiu. Ama khawm in a mi ditpui chu iem a na, ei ti chun inhawi tak le zalen taka um dingin a mi ti le. A mi ti dan tak chu. Tu khawm mi zui nuom chun, mani inhnawlin, ni tina cross putin, mi zui raw se, rinum poisa loin mi zui raw se a ti. Chu ni lei chun, mani inhnawl rinum poisa lo, cross putna hun a nih tuta ṭum. Hi virus-in hi hi point pathum, inhnawla, rinum poisa lova, cross put tlang dingin voizanin ka fiel che a. Chuong anga ei thaw ni chun, vanin a thilthaw ding hung thaw ve a tih. Ni lei chun, ṭi naw ro nangni chu, a ti a nih. Unauhai, ṭi lova lungmuong taka um a. Aw, lungrila dam taka um tlang seng dingin. Voizanin ei infiel tak zet zet a nih, hril ding a tam taluo, nisienlakhawm. Hi chenin dit tawk ei ta, lungril takin Lalpa Pathien ko ro. I in sunga khan Lalpa Pathien le um dingin ka ditsak che. I in sunga khan i nau le tehai le Lalpa Isu le um tlang dingin ka ngen, ka ditsak che. Emau dairia ruol cham pahnihai Isu an fiel a, an buoi ṭhak le, an khawsawt an nem a. Isu an in sunga lut khan revival a tlung a nih. Hlimna runpui a tlung a nih. Eini lai angin khuong an rang nawh. An lam dup dup naw de a chu. Sungril nuna lawmna a bukim tlat. Hlimna a kim tlat el. Unau dit tak el hai. Voizanin Isu ka in sunga. Ka nau le tehai le. Ka nuhmei le ka na. Ka khawtlang. Cham rawh tiin ka fiel che ti seng dingin. Voizana hi hi YouTube-a inthoka hi Pathien thu lo thlirtuhai po hin Isu ei himna a ni ti hria, ṭi lova. Emau lampuia Isu fieltuhai an fiel hlawtling ang khan. Unauhai, voizanin Isu fiel ei tiu. Chuonga ei fiel pop chun ei bufai rel ruok sienlakhawm khop zing thaw ei tiu. Mei chawk en dan thiem thaw ei tiu. Harsatna hmuna khawm nisienla lawm takin Isu rawina ei um ding. Chu ding chun voizan hin nang chu ṭi ve naw. Ṭi lo dingin Lalpan a mi fui a nih. Hun sienla ṭi lova Isu rawia nun ei hmang a. Isu rawia ina lockdown sung po po ei um tlang theina ding. Pathienin a thutak thu ropui tak el ei hei tarlang chu ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.